قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة لحم نبت من السحت، وكل لحم نبت من السحت كانت النار أولى به. বেহেশতর লাই জায়েজ নয়, লায়েক নয়, অযোগ্য। ওই শরীর হারাম হাই বাড়ে, ঘুষর টিঁয়া, সুদর টিঁয়া, বইরাত হানা, ফরর হক দাবি গরে, চাঁদাবাজি, হ্যাঁ, জনগণর হক খাই শরীর বাড়ে, এই শরীর বেহেশতর যোগ্য নয়। وكل لحم نبت من السحت كانت النار أولى به. হারাম হাই, জনগণর হক খাই, রাস্তা মারি হাই, কালভার্ট মারি হাই, প্রজেক্ট মারি হাই, হাগজ হলমে প্রজেক্ট, কিছু হাত শরম নাই, হ্যাঁ, সব জনগণর হক মারি হাই, বইনর হক মারি হাই, ফুয়োর হক মারি হাই, বউঅর মোহরগুন মারি হাই ফেলাই। হ্যাঁ, 20 বছর অইয়্যে, বাইক্যা দূরর হতা, যিন দিয়ে ইন উদ্দা হাই ফেলি। আর তাহাজ্জুদ গুজার আল্লাহ ওয়ালা, জিকির এগ্গা ইল্লাল্লাহ মারে। অ ভাই, তোঁয়ার ইল্লাল্লাহ হাম নঅ অইবো, তাহাজ্জুদ হাম নঅ অইবো, চোখর ফানি হাম নঅ অইবো, আহেরি মুনাজাত হাম নঅ অইবো, 1 ঘন্টা 1 মাইল লাম্বা মুনাজাতে হাম অইতো নয়, তোঁয়ার লাই জাহান্নাম তয়ার, জাহান্নাম তয়ার। এ আগুনের ভয় করো। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنذرتكم النار، أنذرتكم النار، أنذرتكم النار. ও আঁর উম্মতর মাইয়া মরদ ফোয়া অল, হ্যাঁ, সুসংবাদ রাখো, প্রফিট রাখো, আগে ক্যাপিটাল বাঁচো। আঁই তোঁয়ারারে ডর লাগাইর, আল্লাহর অইনর ডর লাগাইর, আল্লাহর অইনর ডর লাগাইর, জাহান্নামর ডর লাগাইর, জাহান্নামত্তুন বাঁচো, জাহান্নামত্তুন বাঁচো। হালিয়া তোঁয়ার জানাজার এলান অইত ফারে। হালিয়া তো সুযোগ নঅ অইত ফারে। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وإذا كنت في صلاتك فصل صلاة مودع. এশার নামাজে তিয়াইও, মনরে বুঝাই দিও, ফজর পর্যন্ত ন টিকিবা, জানাজার এলান হইবো। শেষ নামাজ। হড়া গামি হা, হন ফুসর হকত আছো। كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. কিছুক্ষণর গাড়ি প্যাসেঞ্জার, এই সিএনজি এক্কান উঠি গোডৌলি ব্রিজ লামিবার লাই, তোর ঘরবাড়ি না। কেরানিহাটত্তুন এসি গাড়ি এক্কান নোয়া ব্রিজ লামিবার লাই, আঁর ঘরবাড়ি কিছুই না। ও আল্লাহর বন্দা অল, আঁরার ডরগান হমি গিয়ে, আঁরাত্তে অইনর ডর নাই, আহেরাতর ফিকির নাই। ফিকির কিঅর? يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. যিয়ান চোখের সামনে স্বার্থ ইয়ান দেহে, মজার হানান দেহে, ঘুষখোর হানান দেহে, সুদখোর হানান গম লাগে। গরু গোস্ত যারা মেজ্জান দিলে হানা মজা। হাঁ আরে, হইতর, কোয়েল ফাকি, চিংড়ি দি বিয়ার হানা হাবাইলে বড় মজা, বড় লাভবান বুঝে। ইয়ার ফরে হানার ফিছনে যে জাহান্নামর অইন আছে, এই হবরগান নাই, এই হবরগান নাই। মুসলমান বাংলাদেশ শতকরা 90 জন। আমলা অকল 99 জন ঘুষখোর। মুসলমান 90 জন, আর যারা দেশ চালায় 99 জন ঘুষখোর, চাঁদাবাজ। কারণ كلا بل لا يخافون الآخرة. হইতো নয়। সূরা মুদ্দাসসির, আল্লাহ কোরআনের মধ্যে মুদ্দাসসির, হ্যাঁ, মুদ্দাসসির, كلا بل لا يخافون একখান বিয়ারাম, আখিরাতের খবর নাই, মউতর ডর নাই। بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. আহেরাতর হতা নাই, চিন্তা নাই, আহেরাতর শিক্ষা ব্যবস্থা নাই, কিছু নাই। কেন? হালুয়া রুটি হাইবার লাই, দুনিয়া হারাম হাইবার লাই, দুনিয়া গিলি হাইবার লাই। আহেরাতর ওয়াজ তারাত্তুন হমি গিয়ে। মউতর ডর, আহেরাত জাহান্নামর ডরর হতা হমি গিয়ে। আলোচনা হমি গিয়ে। এত ঘুষখোর, এত চাঁদাবাজ, এত কিছু, গোডা বাংলা একজন গিলি হাইবাল্লাই চায়। ওরে আল্লাহ, অবাক হইলাম আজিয়ার ফত্রিকা ফড়ি, আজিয়ার ফত্রিকা ফড়ি। আঁরা দেশি বিদেশি হজ্জ মিলিয়েরে বাংলাদেশত সময় 23 তে 24 লাখ কোটি টাকা হজ্জ। উন বেশ তিন ভাগর দুই ভাগ ঘুষখোর জালেম অক্কল ফেরাউন অক্কলরে দিয়ে। রাস্তাঘাট, কালভার্ট, ব্রিজ মিলিয়েরে তিন ভাগর এক ভাগ। আর দুই ভাগ ফেডর ভিতর। কারণ كلا بل تكذبون بالدين. আখেরাতর খবর নাই, মউতর ফর জিন্দেগির খবর নাই, কবর আযাবর কোনো বর্ণনা নাই, জাহান্নামর আগুনর ফিকির চিন্তা কিছুই নাই। إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. আহেরাত নাই, হবর আর জাহান্নামর চিন্তা নাই। দুনিয়া যত নাফরমানি গরে, ফেরাউনিগিরি গরে, চাঁদাবাজি গরে, হারাম হায়, তাত্তুন তত মজা লাগে, কুশি লাগে। আঁই বড় নেতা, বড় ডঁর এমপি হইলে, হুজুর অক্কল আঁর ঘরত লাইন ধরে, বড় বড় বেয়াগ্গুন লাইন ধরে, আঁর বউর ছবি বেশ কারে না মাথার উপর তুলে, খুশি। জাহান্নামী বানায়, তারপর খুশি। কেন খুশি? উল্ডা হই গিয়ে, বিবেক লড়ি গিয়ে। ধর্ম লিসা, বসই মাথার অদ্দি, কিয়া? খুশি কিয়া? إن الذين لا يؤمنون بالآخرة তার আখিরাত গিয়ে, তার বিবেক উল্টি গিয়ে, আহল বুদ্ধি নষ্ট গিয়ে, নফসর ফুজা গরে। অথচ আল্লাহর ভাষায়, আল্লাহ উপকারী। সূরা আনকাবুত, 64 নম্বর আয়াত। وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون। ও দুনিয়া ফুজারি, ক্ষমতার ফুজারি, নফসর ফুজারি, ছাড়ো, নফস ফুজারি, ছাড়ো, মজা ছাড়ো, সম্পদর ফুজা ছাড়ো। কিছুক্ষণ স্বপ্ন ছাড়া কিছুই না। তোঁয়ার আসল জিন্দেগি হায়াত মউতর ফরে শুরু অইবো, মউতর ফরে শুরু। এই দুগাত কেনে ফড়ো? কেনে হবর নাই? আযাবর হবর নাই? আল্লাহর নবী পাক ফরমার, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا। জাহান্নামর হবর রাহো, বর্ণনা শুনো, বর্ণনা দঅ। ওই জাহান্নামী অক্কলর যে ছটফট গরে অইনর ভিতর, এক তার চেঁচামেচি, আহাজারি হানে এক সেকেন্ড শুনিলে, ও সাতকানিয়ার বাসিন্দা, হান্নাহাটি চলিত, আনন্দ উল্লাস বন্ধ হইতো, মেয়েদ অনুষ্ঠান বাঁই দিতা, যে মোবাইলর চর্চা, ইউটিউব আর ফেইসবুক, ফজরর নুয়াজ হাজা গরে, এই মোবাইলরে বাঁইয়েরে চুরমার গরি দিতা। ধনী, গরিব, রাজা, ফরজা, উত্তর, দক্ষিণ, হালা, ধলা, এশিয়ান, ইউরোফিয়ান, কিছুই নাই, দুই দল। হাজার কোটি বনি আদম, বিচারর ফরে দুই ফাটি, জান্নাতি, জাহান্নামী। বান আল্লাহর প্রশ্ন, এই মাহফিলর মধ্যে মালিকর প্রশ্ন, ওই বান্দা, তুই হন ফাটি, কি থই? দুনিয়াত বেগ্গিন অইলাম, সার্টিফিকেট বেগ্গিন ফাইলাম, প্রধানমন্ত্রী অইলাম, মন্ত্রী অইলাম, এমপি অইলাম, বেগ্গিন অইলাম, অইনর বাসিন্দা। এত্তুন নিকৃষ্ট, এত্তুন বদতর, এত্তুন আদনা, এত্তুন ফঁচা কে আছে? قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين। ফুঁজিফতি অইলা, শিল্পফতি অইলা, সাতকানিয়ার বউত বড় ব্যবসায়ী অইলা, আল্লামা দাহিলি অইলা, আন্তর্জাতিক ওয়াইজ অইলা, বক্তা অইলা, বাংলাদেশর মিনিস্টার অইলা, এমপি অইলা, বেগ্গিন অইলা, কিন্তু জাহান্নামর বাসিন্দা। ও হাবিব, জানাই দন, তোঁয়ার মতো নিকৃষ্ট, তোঁয়ার মতো আদনা, তোঁয়ার মতো ফুরা কফাল, তোঁয়ার মতো হতভাগা, নিকৃষ্ট অধম আর নাই। কুঁইর ফঁচা বউত ভালা, উয়র ফঁচা বউত ভালা, গাড্ডার বিলাই ফঁচা, উন্দুর ফঁচা দুর্গন্ধ, সরাদ্দি গরু ফঁচা বাইর, সলের গন্ধ, গন্ধ, দুর্গন্ধ বাইরি, আঁরার ফাঁসি দুর্হালতি, গরু মারা যায়, দুর্গন্ধ বাইর অয়, বউত ভালা। কিন্তু জাহান্নামর বাসিন্দা ইয়াত্তুন নিকৃষ্ট আর নাই। কেনে অইনর ডর নাই? আসল দামি, ইমানদার, আসল হুজুর, ইমাম, ওয়ায়েজ, হ্যাঁ, হাজি সাব, নামাজি, তাহাজ্জুদ এক নম্বর, আসল স্বার্থ কি? আল্লাহর ভাষায়, فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور। আজিয়া আছে, হালিয়া জানাজার এলান অইত ফারে, এরফর দিন বিচারত তুলিবো, বিচারত তুলিবো, বিচার অইবো, হিসাব নিকাশ অইবো। وإنما توفون أجوركم يوم القيامة। হড়ায় গন্ডায় বেগ্গিন বুঝাই দিয়া যাইবো, হেরফের নাই, ঘুষ চইলতো নয়, পক্ষপাতিত্ব নাই, টিঁয়া দি উকিল ফা ন যায়। হ্যাঁ, বিচারক ব্যারিস্টার ফা ন যায়, হিসাব নিকাশ অইবো, বেগ্গিন বুঝাই দিয়া যাইবো। এই বিচারর ফরে, فمن زحزح عن النار অইনত্তুন যদি বাঁচিত ফারো, জাহান্নামত্তুন বাঁচিত ফারো, وأدخل الجنة বেহেশতর রাস্তা যদি খোলা ফঅ, فقد فاز এই তো আসল মন্ত্রী, আসল এমপি, বিশ্ব নেতা, বিশ্ব শিল্পপতি, আসল পুঁজিপতি, আসল আল্লাহওয়ালা, আসল আলেম, আসল দিন, হুজুর, আসল তোর তাহাজ্জুদ গুজার, আসল মানুষ। আর বেগ্গুন নকল, নকল, ধোঁকাবাজ, নফস ফুজারি, সর্বনিকৃষ্ট। এমন আগুন, এমন আগুন। وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم। কেনে আগুনর ডর ন লাগে? কেনে ফেইসবুক ঘাড়র মেয়ে বস্ত বিষয় চাই, ইউটিউবর ভিতর ডুবি তাহর? কেনে ফজরর নুয়াজ ন ফড়ো? কেনে হারাম হঅ? সাতকানিয়ার জমিনর উলামায়ে কেরামর এলাকার বাসিন্দা, কেনে আঁরার বইরার থাই নাফাক খানা হাই, কেনে মরা মুরগির গুস্ত হাই? বড় বড় ক্লাবত যাই, মরা কুড়ার গুস্ত হাই। তাহাজ্জুদ গুজার, এবাদত বন্দেগি, এশরাক, আওয়াবিন, দোহা বেগ্গিন ফড়ে মা বইন অক্কল, বিয়ার ক্লাবত যায়, আবার মরা মুরগি হায়, মরা কুড়ার গুস্ত হায়। অইনর ডর নাই, জাহান্নামর ডর নাই। ওরে, বউত দিন বাইছো, ইতার হত্যা হব। তওবা তিল্লা গরি আর 2 বছর। হ্যাঁ, আল্লাহ তাআলা ফরমার, إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور। ধোঁকা হতদিন হাইবা? আর হতদিন ধোঁকাত থাইবা? নায়িকা গায়িকা ছবি চাই চাই নমাজ আর হতদিন ফজরর হজা গরিবা? ওয়াজ মাহফিল হই হই আর হতদিন ফজর নমাজ বাদ দিবা, হতদিন বাদ দিবা? উইন, উইন খেন্ডন নয়। ও আল্লাহর বান্দা বান্দিনি, নিজর ধোঁকা ছাড়ো, নিজর ও ফারপুরর মারের ছাড়ো, ইবলিসর গোলামি ছাড়ো, ধোঁকাবাজর নেতা শয়তানর ফয়রবি, শয়তানর ইত্তেবা ছাড়ো, শয়তানর ধোঁকাত্তুন আত্মরক্ষা গরো, দুনিয়ার ধোঁকাত্তুন বাঁচো, রঙিন স্বপ্নর ধোঁকাত্তুন বাঁচো। সম্পদ ফাইলা, কিছু ফাইলা? কিছুই না, কিছুই না, কিছুই না। কোটিফতি না, 5 ফইসার মূল্য নাই। আহারা, যার সার্টিফিকেট অর্জন গরি, হতবার পিএইচডি গরি গরো গই, ভাই অক্কল, 5 ফইসার মূল্য বেশি না, খবরত গেইলে সার্টিফিকেট টার্টিফিকেট মাসির বেগগিন ফাল বেচিলে ভাঙ্গারির দোকানত, আধা কেজি, 5 ফইসারতো বেশি ন হয়। এত ধোঁকা, এত নিকৃষ্ট। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا ملعونة وملعون ما فيها إلا ذكر الله وما والاه وعالما أو متعلما. নবী পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ফরমার, ও দুনিয়া ফাগল, ফেসবুক ফাগল, ইউটিউব ফাগল, নায়িকা ফাগল, গায়িকা ফাগল, ধন সম্পদর ফাগল, ফদর ফাগল, চেয়ারর ফাগল, এই ধোঁকা ছাড়ো। সারা দুনিয়া, বাংলাদেশর 300 জন এমপির ফদ নয়, সারা বিশ্বর রাজত্ব বেগগিন এক্কান্দি গইল্যো, সম্পদ স্বর্ণ বেগগিন এক্কান্দি গইল্যো, আল্লাহর দরবারত উগ্গুয়া মশার ফাকর ওয়াইন্যা নয়, মশার ফাকার ওয়াইন্যা নয়। لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة. মুশরিক না তো এক হাদিস তার হাদিস গিয়ে গই। হ্যাঁ, যদি গোটা দুনিয়ার দাম উগ্গা মশার ফাকর ওয়াইন্যা হইতো, ও বান্দা বান্দিনি, একুশো তেইও, হোনো কাফেররে কিয়ামত পর্যন্ত ফচা নালার ফানি এক ফোডা হাইবার সুযোগ ন দিত। নিকৃষ্ট দুনিয়া, দুনিয়ার সম্পদ রাজত্ব করতেই তো বেগগিন নিকৃষ্ট, অভিশপ্ত। إلا ذكر الله, কেবল আল্লাহর গোলামির ভিতর, আল্লাহর ফরমানর ভিতর, আল্লাহর কোরআনর ভিতর, আল্লাহর আইনর ভিতর যা গরিত ফারো, হামাইত ফাইল্যা সম্পদ। وما والاه, আর যা কিছু আল্লাহ ফছন্দ গরে। وعالما, ইন বুঝে। أو متعلما, ইন বুঝিবাল্লাই মাহফিলত আজিরা দে, মাদ্রাসাত ফরে, মজিদত আজিরা দে। তাহলে আল্লাহ ফরমার, فمن زحزح عن النار, অইনত্তুন বাঁচিত ফাইল্লে, وأدخل الجنة, বেহেশতত যাইত ফাইল্লে। কেমন আগুন? وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال. অইনর বাসিন্দা, জাহান্নামর বাসিন্দা, বামপন্থী, ফুরা কপাল, হবর জানো নি? আল্লাহ তাআলা ফরমার, আবার ডাই হইল, এই জাহান্নামীর অবস্থা জানা আছে নি, জানিবা নি, শুনিবা নি? في سموم وحميم, বিষাক্ত অন্ধকার হালা ধোঁয়া, বিষাক্ত ধোঁয়া, ধোঁয়ার ভিতর নিয়াস বন্ধ অই যা। তো নিয়াস বন্ধ, তারফরে في حميم, আবার গরম ফানি। গরম ফানি, গরম ফানি কেন গরি মেহমানদারি চলে, হাবাইবো, মাথার উদ্দি ঢালিবো। لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم. এমন গরম ফানি, আল্লাহ, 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 এমন জিব্বা তারালা বেগগিন ফুরি ছাই ছারহার, কেমন ফুরে হইতে ভাষা নাই। মাথার উদ্ধে যহন ঢালিবো, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الحميم ليصب على رؤوسهم. ও জাহান্নামী, ফজরর নামাজ ন ফড়ইন্যা, আল্লাহর কোরআনর বিরোধিতাকারী, ধর্মনিরপেক্ষতাবাদী, খোদাদ্রোহী, নবীর আদর্শর বিরোধী, নারী ফুজারী, দুনিয়া ফুজারী, হারামখোর, সুদখোর, ঘুষখোর, ও জাহান্নামী, মাথার উদ্ধে গরম ফানি ঢালিব। فينفذ الحميم حتى يخلص إلى جوفه. মাথার দি গরগরাই ন ফরিবো, এমন গরম, মাথার আঁড্ডিরে গলাই ফেলাইবো, আটা ময়দার মতো হামির বানাই ফেলিবো, গলাই ফেলাইবো, গলাইরে ভাঙি চুরচুরমার গরি মাথার আঁড্ডি বেগগিন ফানি গরম গলাই, গলার দি এমিক্যা যাইবো, ফেডত যাইবো। তারপরে فيسلت ما في جوفه حتى يمرق من قدميه. ফেডর আঁতি গুরি বেগগিনে যাইনে সিদ্ধ গরি আটা ময়দা বানাই, টাকনুর ফল মুড়ি দি বাইর গরি, গরম ফানির মেহমান। ذق إنك أنت العزيز الكريم. মহামান্য অতিথি, বড় বড় গেইট সাজা যায়, দণ্ড ক্যাশ দেয়া যায়, ফেরাউন অক্কলর লাই, দুনিয়া বাজগুস অক্কলর লাই। হ্যাঁ, মানুষরে খুন হারাবি গরি ফদ ধরি তাহে, এই ফেরাউন অক্কল, হত্ত গেইট সাজায়। আল্লাহ হয় তো ঠিক আছে, তোল্লাই কে মানে বাসা বা আল্লাহর কোরআন হদ্দে, ذق, গরম ফানির মজা হা। জক্কুমর শাহ, إنك أنت العزيز الكريم, ধিক্কার দিয়েরে, মহামান্য অতিথি, যা জাহান্নাম। মেহমানদের গ্রহণ করো। কেমন জাহান্নাম? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو أن قطرة من زقوم قطرت في دار الدنيا। ও দুনিয়াবাসী মুসলমান নরনারী, কেনে নফসর গোলামি গরো, মালর গোলামি গরো, সম্পদর গোলামি গরো? মউতর ভয় নাই, ফজরর নামাজর চিন্তা নাই, আখেরাতর চিন্তা নাই। জাহান্নামীর খবর কেনে ন রাহো? জাহান্নামী অক্কলরে ড্রামে ড্রামে জক্কুমর রস হাবন যাইবো। হন্ডিল্লা রস? যদি এক ফোডা রস, কুলতার মতোই এক ফোডা রস, বাংলাদেশ অক, ব্রাজিল অক, গ্রিনল্যান্ড অক, হ্যাঁ, অস্ট্রেলিয়া অক, সারা বিশ্বর হনো দেশত যদি এক ফোডা জক্কুমর রস ফরে, لأفسدت على أهل الأرض معايشهم। 1 ইঞ্চি জমি ন থাইবো খের রঅনর মতো। গোটা বিশ্ব সাত মহাদেশ বেগ খতম হয়ে যাবে। এমন বিষাক্ত। আল্লাহর নবী আফসোস গরে, فكيف بمن يكون طعامه। আফসোস, কেমনে চলিব? 24 ঘন্টা বিরতি ছুটি ছাড়া জিন্দা যাতে রসা ফরিব, কী অবস্থা অইব? এই জাহান্নামর ভয় কেনে নাই? আল্লাহ তাআলা সূরা তাহার 127 নম্বর আয়াত, বরহক আল্লাহ তাআলা অতগুলি ইবারে কেন্দ্র গরি, আল্লাহ ডরগান ইবাল্লাই। ولعذاب الآخرة أشد وأبقى। নিঃসন্দেহে আখেরাতের আযাব বড় ভয়াবহ, বড় কঠিন, অবর্ণনীয়। আর এই আযাব ছাড়াছাড়ি নাই, রেহাই নাই, ছুটি নাই, আফিল ন চলে। তাই আল্লাহওয়ালা জাহান্নামর ডর আছে, শেষ রাত উডি আল্লাহর হাছে ফানা চায় জাহান্নামত্তুন। কী হয়? ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما। ও আল্লাহ, যার ধন চাই ধন দঅ, রাজত্ব চাই রাজত্ব দঅ, ক্ষমতা চাই ক্ষমতা দঅ, শিল্পপতি চাই শিল্পপতি গরো, বড় ব্যবসায়ী চাই গরো, আঁরারে মগর আল্লাহ, তুঁই অইনত্তুন এক্কানা বাঁচাই লঅ। জাহান্নামত্তুন বাঁচঅ। কেমন জাহান্নাম? إن عذابها كان غراما। এই জাহান্নামর আগুন ধরলে, আটকাইলে আর ছাড়াছাড়ি নাই, রেহাই নাই, আর ছাড়ে না। এমন জাহান্নাম। এই ভয় নাই, এই ভয় নাই বলে মাহফিল বেশি, আমল নাই। ওই বড় কঠিন অবস্থাত আছি। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يتقارب الزمان وينتقص العمل ويكثر الشح ويكثر الهرج। সময় সন্নিকট, বড় বিপদ। হ্যাঁ, কেয়ামত হাছাই আইবো, বুঝা যাইবো। সময় যেন তাড়াতাড়ি চলের, এক বছর এক মাসর সমান। আর আমল হমি যায়। সাতকানিয়া জমির মাহফিল বহুত অয়, আমল নাই। আমল অনরাত্তু নাই, 12,000 ওয়াজ গরে আঁরাত্তু নাই। কারণ ফাঁচান ওয়াজ গরে ফজর ন চাই গরে ফরি। সোজা হতা, পরিষ্কার হতা। দুঃখ অবস্থা একেবারে, আঁরা ওয়াজ বেয়ারি। গলা সুন্দর, ওয়াজ ভালা, ব্যবসা চলে। তিন চাইর ফাঁচ কাপ চলে। তার গলা এক্কা সুন্দর, ক্যাসেট একটা, মুফাসসির আন্তর্জাতিক অই যায়। সাতকানিয়া সদর অক্কল টিয়া বুঝাই দে, 1 লাখ টিয়া, 1.5 লাখ টিয়া ভরি দি। আর ইংরেজি রোজা ভাড়া হতে হদুন গিয়ে মৌলভী সাব বলে 1,20,000 টিয়া। ফজর নামাজ আগত তো হমি গিয়ে, লাভ কেনে? এক ধোঁকাবাজি, কেয়ামতর আলামত। তইলে ওয়াদা গরি, মাহফিল হতনে শেষ গরি, ওয়াদা গরি, আবার এক ওয়াদা অইব তই। শীতহালে আর সর্বোচ্চ 11টা, গরমহালে 10টা। ইয়ার ফর গেলে আঁই নাই। আঁরে মাফ গরো, থমা ফেলি, থমা ফেলি যে মুরব্বি অক্কল, মিসকিন আঁই দোয়া চাই। বড় নেশা, ওয়াজ একটা নেশা। হ্যাঁ, দাবি নাই বলে কিছু ফয়সা গরে দায়িত্ব। ইবা কেঁচা ফয়সা। এর ফুঁজি নাই, কিছু নাই, ফুঁজি ফাট্টা নাই, ক্যাপিটাল নাই, কিছু নাই। হ্যাঁ, তারপর ইবার নেশা লাগিলে, তারপর আঁর ছাত্র হজন দেহা যায়, মাসে বলে দুই দিন হালি আছে, ফেসবুকত দে, অমুক অমুক দুই তারিখ হালি আছে। ওই নে ইবা কেন ওয়াজ ব্যবসায়ী, দুই দিন হালি আছে, এনে ফেসবুকত দি, হালি দুদিন দরহার। আল্লাহ, আল্লাহ। মারাত্মক অবস্থা। এমন জাহেলিয়া। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أشراط الساعة أن يرفع العلم ويكثر الجهل। আল্লাহরে ডরানোর এলম নাই। আল্লাহর ডরাই এনর নাম এলম। আল্লাহর ডর নাই, আমল নাই, দুনিয়া ফুজে, এনর নাম জাহাল। ويكثر الجهل। মাহফিল গরে নামাজ নাই, মাহফিল গরে হালাল হারাম বাছবিচার নাই। মাহফিল গরে আল্লাহর ডর নাই, মাহফিল গরে অফরর হকর ডর নাই, মাহফিল গরে বইনর হক ন দে, মাহফিল গরে ফুঅর হক ন দে, মাহফিল গরে এতিমর হক ন দে, মাহফিল গরে ফরর হক্কান আদায় ন গরে, দুয়ানর বাইক্যাঅন ন দে। ডেইট্যি বাজার এক্কান সাত দুয়ানত বাকি হাই আরেক্কানত যায়, এক্কানত গরে আরেক্কানত যায়, আবার তার নাম বলে তাহাজ্জুদ গুজার, আল্লাহওয়ালা। মস্ত বড় ধোঁকাবাজ, মস্ত বড় ধোঁকাবাজ। ইবলিসর এক নম্বর খলিফা, এক নম্বর খলিফা। অইনর ডর নাই। কেন অইনর ডর নাই? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يأتي على الناس زمان لا يبالي المرء ما أخذ أمن الحلال أم من الحرام। নবী পাক ফরমার, এমন একটা সময় আইবো, চেহারা সুরতে আল্লাহওয়ালা দরবেশ, বড় বেহেশতি মানুষ, কিন্তু বাছবিচার ন গরে, ফরোয়া ন গরে, ফেটর ভিতর কি ঢুকার, ফকেটত কি ভরের, ইয়ান হালাল নে হারাম, বাছবিচার নাই। মরা কুরো হায়, জিয়াতা কুরো হায়, হালাল কুরো হায়, হারাম কুরো হায়, অলিমো হায়, বইরাতো হায়, অলিমো হায়, বইরাতো হায়। ও ফক্কল, ছোড ছোড অক্কল হওয়া যায়, বুড়ো অক্কল হইতে নয়। তোঁয়ারা বইরাত চিনো নে? বইরাত চিনো নে? এড়ে আছে, এড়ে এ ডাঙ্গিরি ফারাত আছে নে? আছে, আছে নে? বইরাত তোঁরা যায় নে মাঝে মধ্যে? আছে নে ও? আচ্ছা, এহন হম্মি মা বইন অক্কল। হ্যাঁ, বইরাত হারাম হ। দাবি গরে হারাম হ। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة لحم نبت من السحت، وكل لحم نبت من السحت كانت النار أولى به। বেহেশতর লাই জায়েজ নয়, লায়েক নয়, অযোগ্য। ওই শরীর হারাম হাই বাড়ে, ঘুষর টিঁয়া, সুদর টিঁয়া, বইরাতর হানা, ফরর হক দাবি গরে চাঁদাবাজি, হ্যাঁ, জনগণর হক খাই শরীর বাড়ে, এই শরীর বেহেশতর যোগ্য নয়। وكل لحم نبت من السحت كانت النار أولى به। হারাম হাই, জনগণর হক খাই, রাস্তা মারি হাই, কালভার্ট মারি হাই, প্রজেক্ট মারি হাই, হাগজ হলমে প্রজেক্ট, কিছু হাজ হর্ম নাই, হ্যাঁ, সব জনগণর হক মারি হাই, বইনর হক মারি হাই, ফুঅর হক মারি হাই, বউঅর মহরগুন মারি হাই ফেলাই। হ্যাঁ, 20 বছর অইয়্যে, বাইক্যা দূরর হতা, যিন দিইয়ে ইন উদ্দা হাই ফেলি। আর তাহাজ্জুদ গুজার আল্লাহওয়ালা, জিকির এক্কা ইল্লাল্লাহ মারে। ও ভাই, তোঁয়ার ইল্লাল্লাহ হাম ন অইবো, তাহাজ্জুদ হাম ন অইবো, চুকর ফানি হাম ন অইবো, আহেরি মুনাজাত হাম ন অইবো, 1 ঘন্টা 1 মাইল লাম্বা মুনাজাতে হাম অইতো ন। তোঁয়ার লাই জাহান্নাম তয়ার, জাহান্নাম তয়ার। এই আগুনের ভয় করো। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنذرتكم النار، أنذرتكم النار، أنذرتكم النار। ও আঁর উম্মতর মাইয়ফোয়া মরত ফোয়াল, হ্যাঁ, সুসংবাদ রাহো, প্রফিট রাহো, আগে ক্যাপিটাল বাঁচো। আঁই তোঁয়ারারে ডর লাগাইর, আল্লাহর অইনর ডর লাগাইর, আল্লাহর অইনর ডর লাগাইর, জাহান্নামর ডর লাগাইর। জাহান্নামত্তুন বাঁচো, জাহান্নামত্তুন বাঁচো। হালিয়া তোঁয়ার জানাজার এলান অইত ফারে। হালিয়া তো সুযোগ ন অইত ফারে। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وإذا كنت في صلاتك صلاة فصل صلاة مودع। এশার নামাজে তিয়াইও, মনরে বুঝাই দিও, ফজর পর্যন্ত ন টিকিবা, জানাজার এলান অইবো। শেষ নামাজ। হড়া গামি হা, হন ফুসর হকত আছো। كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل। কিছুক্ষণ গাড়ির প্যাসেঞ্জার, এই সিএনজি এক্কান গডলি ব্রিজ লামিবেল্লাই, তোর ঘরবাড়ি নাই। কেনে তুই এসি গাড়ি এক্কান নোয়া ব্রিজ লামিবেল্লাই, আর ঘরবাড়ি কিছুই না। ও আল্লাহর বন্দল, আঁরার ডরিন হডে গিয়ে? আঁরাত্তে অইনর ডর নাই, আহেরাতর ফিকির নাই। ফিকির কিঅর? يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون। যিয়ান চুকর সামনে স্বার্থ ইয়ান দেহে, মজার হানান দেহে, ঘুষখোর হানান দেহে, সুদখোর হানান গম লাগে। গরু গুস্ত ঝারা মেজান দিলে হানা মজা। আরে হতুর কোয়েল ফাকি চিংড়ি দি বিয়ার হানা হাবাইলে বড় মজা, বড় স্বাদ, লাপ্পান বুঝে। ইয়ার ফরে হানার ফিছনে যে জাহান্নামর অইন আছে, এই হবরগান নাই, এই হবরগান নাই। মুসলমান বাংলাদেশ শতকরা 90 জন, আমলা অক্কল 99 জন ঘুষখোর। মুসলমান 90 জন, আর যারা দেশ চালায় 99 জন ঘুষখোর, চাঁদাবাজ। কারণ, كلا بل لا يخافون الآخرة। হইতে নয়। সূরা মুদ্দাসসির, আল্লাহ কোরআনের মধ্যে মুদ্দাসসির, হ্যাঁ, মুদ্দাসসির, كلا بل لا يخافون ال। এক্কান বিয়ারাম, আহেরাতর হবর নাই, মউতর ডর নাই। بل يريد الإنسان ليفجر أمامه। আহেরতর হতা নাই, চিন্তা নাই, আহেরতর শিক্ষা ব্যবস্থা নাই, কিছুই নাই। কেন? হালুয়া রুটি হাইবার লাই, দুনিয়া হারাম হাইবার লাই, দুনিয়া গিলি হাইবার লাই। আহেরতর ওয়াজ তারাত্তে হমে গি। মউতর ডর, আহেরতর, জাহান্নামর ডর হতা হমে গি। আলোচনা হমে গি। এত ঘুষখোর, এত চাঁদাবাজ, এত কিছু, গোডা বাংলা কি একজন গিলি হাইবল্লে চা। ওরে আল্লাহ, অবাক অইলে আজিয়ার পত্রিকা ফরি, আজিয়ার পত্রিকা ফরি। আর দেশি বিদেশি হজ্জ মিলিয়েরে বাংলাদেশত সম্ভবত 23 তে 24 লাখ কোটি টাকা হজ্জ। বেশ তিন ভাগর দুই ভাগ ঘুষখোর, জালেম অক্কল ফেরানো হবর দিয়ে। রাস্তাঘাট, খালপাট, ব্রিজ মিলিয়েরে তিন ভাগর এক ভাগ। আর দুই ভাগ কি ফেরত? হারন, كلا بل تكذبون بالدين। আখেরতর খবর নাই, মউতর ফর জিন্দেগির খবর নাই, কবর আজাবর কোনো বর্ণনা নাই, জাহান্নামর আগুনর ফিকির চিন্তা কিছুই নাই। إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون। আখেরাত নাই, কবর আর জাহান্নামর চিন্তা নাই। দুনিয়া যত নাফরমানি গরে, ফেরাউনিগিরি গরে, চাঁদাবাজি গরে, হারাম হায়, তার তত মজা লাগে, খুশি লাগে। আঁই বড় নেতা, বড় ডঁর এমপি অইলে, হুজুর, কার ঘর লাইন ধরে, বড় বড় বেগ্গুন লাইন ধরে, আর বড় ছবি মাথার উঅর তুলে, খুশি। জাহান্নামী বনে, তারপর খুশি। কেন খুশি? উল্টো অইয়ে, বিবেক লড়ি গিয়ে। ধর্ম লিসা, বস্যেই মাথার অদ্দি, কিয়া? খুশি কিয়া? إن الذين لا يؤمنون بالآخرة, তার আখেরাত গিয়ে, তার বিবেক উল্ডি গিয়ে, আহল বুদ্ধি নষ্ট গিয়ে, নফসর ফুজা গরে। অথচ আল্লাহর ভাষায়, আল্লাহ উপকারী। সূরা আনকাবুত 64 নম্বর আয়াত, وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون। ও দুনিয়া ফুজারি, ক্ষমতার ফুজারি, নফসর ফুজারি, ছাড়ো, নফস ফুজারি ছাড়ো, মজা ছাড়ো, সম্পদর ফুজা ছাড়ো, কিছুক্ষণ স্বপ্ন ছাড়া কিছুই না। তোঁয়ার আসল জিন্দেগি হায়াত মউতর ফরে শুরু অইবো, মউতর ফরে শুরু। এই দুকাত কেন ফরক? কেন হবর না, আজাবর হবর না? আল্লাহ নবী পাক ফরমান, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا। জাহান্নামর হবর রাহো, বর্ণনা শুনো, বর্ণনা দঅ। ওই জাহান্নামী অক্কলর যে ছটফট গরের অইনর ভিতর, তার চেঁচামেচি, আহাজারি হানে 1 সেকেন্ড শুনিলে, ও সাতকানিয়ার বাসিন্দা, হান্নাহাটি চলিত, আনন্দ উল্লাস বন্ধ অইতো, মেহেদি অনুষ্ঠান ভাঙি দিতা। যে মোবাইলর চর্চা, ইউটিউব আর ফেসবুক, ফজরর নোয়াজ কাজা গরে, এই মোবাইলরে ভাঙিয়েরে চুরমার গরি দিতা। এমন জাহান্নামী মা বাপ, ছাত্র ছাত্রী লেহাফরার উছুহাত দে, এর ফুয়ার হাতে মোবাইল, টাচ মোবাইল দি রাহে, রাহিব, খবর ন রাহে। মা জাহান্নামী মা বাপ, কবিরা গুনাহ গরে। ওই মা বাপ কবিরা গুনাহ গরে, পুরা জাহান্নামর আলামত। বাচ্চা বলে, ছোড বাচ্চা দুই চারি খানা ন হায়, হাতত মোবাইল দিয়া ফরে। ফুরা কইল্যা মা, মোবাইল উগ্গা ঘাঁডি ঘাঁডি নষ্ট গরের, তরহারি ফুরি ফেলর, ভাত ফুরি ফেলর, ফুয়ারেও নষ্ট গরের। হানা ন হায় বলে। ও জামাই অক্কলে, এই বউ বিয়ার শাস্তি দন যায়। হুমকি দঅ, ভালা গরি বুঝঅ, ধমক দঅ। ই ফুয়া নষ্ট গরে, ভবিষ্যৎ বংশ নষ্ট গরে। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه وينصرانه ويمجسانه. মাসুম বাইচ্চা, নিষ্পাপ বাইচ্চা, আল্লার অলি অনর যোগ্যতা লই আইস্যে, কিন্তু ফুরাকোয়াল মা বাপ নষ্ট গরে, মোবাইল ফুজারি গরে, গায়িকা ফুজারি গরে, নায়িকা ফুজারি বানায়, হ্যাঁ, প্যাকেজর ফুজারি বানায়, মেহেদি অনুষ্ঠানর ফুজারি বানায়, ফজরর নোয়াজর খবর নাই। আঁর ফুয়ায় প্লাস, এই গোল্ডেন এ প্লাস ফাইবো, দাহিল ফরিক্ষা দিবো, এসএসসি ফরিক্ষা দিবো, ফজর নোয়াজর লাই একটু কেচা ঘুম ন ভাঙ্গিও। এই মা বাপ জাহান্নামী, ফুয়াছারও জাহান্নামত লই যার। কিয়ামতর আলামত। হনে প্লাস মারত। 50টা এ প্লাস ঢুকাই দে হবরর ভিতরে, 1 সেকেন্ড মাফ অয় কিনা, জাহান্নাম মাফ অয় কিনা। এই প্লাসর বান্দা জাহান্নামর খোরাক, এ দুনিয়ার ফুজা। وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان। ও মা বাবা, মুসলমান ভাই অক্কল, কবর সঁআল, ইসলাম সঁআল। মেয়ি ছবি আইস্যে, তাৎক্ষণিক উড়ি যা ফরিব, তাৎক্ষণিক চোখ ন উড়ে, সর্বনাশ। اصرف بصرك فإن لك الأولى وليس لك الأخرى। নারীর ছবি আইস্যে, তাৎক্ষণিক তুলি ফেলো। ব্যাংকর কাউন্টারর মধ্যে ক্যাশিয়ার মহিলা, 5 বছর টিয়া তুইল্লন, দৃষ্টি ফেরে ফেলে। ইবার কিভাবে প্রমাণ? 5 বছর ফরে যত চার করবা, ওই ক্যাশিয়ার কাউন্টার মেয়িফোয়া উগ্গা ক্যাশিয়ার আছে, ইবার বিয়ার প্রস্তাব আইস্যে, মেয়িফোয়া হন্ডইল্লে। যদি অনর বিবেকে জোয়াব অয়, 5 বছর দেখি ঠিকই, ইবার চেয়ারা হন্ডইল্লে আঁই খেয়াল গরি ন ফারি, ইবার চেয়ারা, ইবার কি ভালো মন্দ আঁই মাফি হইবার মতো কিছু নাই, হারন আঁর দৃষ্টি গভীর ন যায়, ইবার নাম বলে ইমানদারির পরিচয়। মোবাইল গাড়ের, ইসলাম স্যার, সব যোগ্য এসে, 2 সেকেন্ড চোখ থেকে, তোমার চোখ ইবে জাহান্নামর খোরাক। হন ইসলাম সৎ, অনুষ্ঠান সৎ। মা-বাপ কেন অবুঝ বাচ্চার হাত মোবাইল দিয়ে হানা হাবা? يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا। ও মুসলমান মা-বাপ, ফরজ গরি দিলাম, নিজরেও বাঁচো অইনত্তুন, ফোয়াছা নাতি ফুতরেও অইনত্তুন বাঁচো, অইনত্তুন বাঁচিবার মতো শিক্ষা দঅ, আখলাক তৈরি গরো, এই ফরিবেশ রক্ষা গরো। নায়িকা গায়িকার ফরিবেশ ন দ্য, অশ্লীলতা বেহায়াপনা ফরিবেশ ন দ্য, মেহেদি অনুষ্ঠান ন নিও, ওই বিয়ার ক্লাবত অলিমাত ন নিও, মাইয়াফোয়া মরদ ভেদাভেদ নাই, যেরা বঅয় ফোয়ায় বঅয়, যেরা হানা ফরিবেশন গরে, এডে তুঁই মুসলমানর বউ যাই ন ফারে। সাবধান, তোঁয়ার বউ মাইয়া যে জাহান্নামত বাঁচাইতে চঅ, ওই ফোশাক ফরঅ, বেহেশতর ফোশাক ফরঅ। বুরহা গাত দিলা, ফুটফুটটা উন্না, হ্যাঁ, মেজেন্টা কালার, মিষ্টি কালার তোর বুরহা। ও ভাই অক্কল, ইবা জাহান্নামের খোরাক, আলামত, জাহান্নামের আলামত। لباس التقوى ন, ولباس التقوى ذلك خير। এই ফোশাক কমাইয়ে তোঁয়ার বউর হাস। ফুটফুটটা উন্না, ফুঁতি মুতিওয়ালা, সৌদি আরবত্তুন দুবাইত্তুন ফাটায়, তের বউর গাত দিয়ে বেহেশতি। আবার আল্লাহওয়ালা, তাহাজ্জুদ গুজার। তওবা গরো ভাই। তোঁয়ার দ্বীন, তোঁয়ার ইমান আমল বেগ্গিন টট্টস টট্টস শিয়া। ইবলিসর গোলামি চলের। হাস নো, অইনে ডর লাগে, দহার দরহার। ولعذاب الآخرة أشد وأبقى। কেমন জাহান্নামর আযাব? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو أن دلوا من غساق يهراق في الدنيا لأنتن أهل الدنيا। আহা, জাহান্নাম এমন বালতি বালতি ফুঁজ খাবাইবো জাহান্নামীরে, এক বালতি ফুঁজ যদি সারা দুনিয়ার হনো জাগাত এংগরি ঢালে, এমন দুর্গন্ধ, সারা বিশ্বর 800 কোটি, 900 কোটি মানুষ বেগ্গুনর শরীরত। সুদ ঘুষ বন্ধ, এমন শান্তি, এমন নিরাপত্তা। يمشي الرجل بصدقته। ফইসাওয়ালা হয়েক তোলা স্বর্ণ লই ডাঙ্গিরে ফাড়ার গলি গলি ঘুরের। ও মা বইন অক্কল, হন গরিব আছো? আঁই 4 কেজি স্বর্ণ লই, সিদে জহাতর স্বর্ণ লই, তোঁয়ারা হনিকে লইন্যা থাইলে এক্কা বাইর হও। فلا يجد من يقبلها। এই জহাত লইন্যা একজনও ফা ন যাইবো। আল্লাহু আকবার, আল্লাহ। কিয়র বরহতে? কোরআন হাদিস, আল্লাহর আইন, হ্যাঁ, ইসলামী শাসনর বরহতে। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يقول الله عز وجل, হাদিসে কুদসি আল্লাহ ফরমার: لو أن عبيدي أطاعوني। আঁর দেশ, হর দেশর জনগণ, আঁর বন্দা অক্কলে যদি 16 আনা আঁর হুকুম মানে, আঁর আইন মানি চলে, لأسقيتهم المطر بالليل। চাষাবাদল্লাই যা বৃষ্টি দেয়া দরকার, যেইটা 2টা 3টা বাজে ঘুমত রাহি বৃষ্টির ফানি নাজিল গরিয়ম। وأطلعت عليهم الشمس بالنهار। দিনর বেলা মাদ্রাসা যাইবেল্লা, স্কুলে যাইবেল্লা রাস্তা হাফা সে নইবো, হারাপ নইবো, ঝড় বৃষ্টি নইবো, ডিউটি আরো যাইত ফারিবো। সুন্দর সুন্দর মজার রোদ দিয়ম, মজার মজার রোদ দিয়ম। ولم أسمعهم صوت الرعد। বাংলাদেশর ফার্লামেন্টর মধ্যে কোরআন বইস্যে, কোরআনর অধীনে ফার্লামেন্ট, ফার্লামেন্টর কোরআন বইস্যে, কোরআনর বাইরে উগ্গা আইন ফাস গরি ন ফারের, নবীর আদর্শর বাইরে কিছু ফাস গরি ন ফারের, এমন ব্যবস্থা তৈরি, আঁই রহমতর দরিয়া ছাড়ি দিয়ম, আঁই বাংলাদেশর আকাশে ফরমান জারি গরিয়ম, ও মেউলা, সাবধান, ডঁর গরি দেবা ন মাতাইস, গুরা ফোয়া অলে বউত ডর ফাইবো। 10 নম্বরে সিগন্যাল বন্ধ, ভূমিকম্প বন্ধ, আফাত বলিয়া কিছু নাই, প্রাকৃতিক দুর্যোগ নামে কিছু নাই, ডঁর গরি দেবাও মাইত্যো ন দ্য। আল্লাহু আকবার, আল্লাহু আকবার। ইয়ার মহব্বত ন লাগে, ইয়ার আকর্ষণ ন লাগে, ইয়ান হইলে যে গাত জ্বর উঠে, মৌলবাদী, উঠে রাজাকার, আলবদর। তওবা গর, জাহিল। আল্লাহ নবীর, আল্লাহ রসুলর হতা হইলে তোর গাত জ্বর কেল্লা? এত মুনাফিকি কেত্তুন বাইর, মুখত্তুন বাইর, ফেরাউনি হতা তো মুখত্তুন বাইর। সাবধান। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الرجل ليتكلم بكلمة, মুসলমান নামধারী মুখত্তুন এরকম শব্দ বাইর গরে, بسخط الله, আল্লাহ নাফরমানির। এমন তার ফলাফল কি? تهوي به في قعر جهنم 70 خريفا। এই ফুরা কইল্যারে উগ্গা শব্দর হারনে 70 বছর জাহান্নামর তলার মধ্যে টাইনতে থাইবো 70 বছর। ইসলাম সেকেলে, এই প্রযুক্তির যুগত অচল। চিরস্থায়ী জাহান্নামী ভাই, তোর বউ তালাক। তওবা গর। মুখত্তুন কি বাইর গরো? ইসলামর হতা হইলে তো রাজাকার, রাজাকার। আর ধর্মনিরপেক্ষতাবাদী হইলে তো রাজাকার নয়, ইসলাম হইলে রাজাকার। তোর বউ তালাক, তওবা গর ভাই। নইলে আবার ডাহ। ন বুঝিলে মাসআলা, ন বুঝিলে। আল্লাহর ওয়াস্তে জাহান্নামত্তুন বাঁচার চেষ্টা গরো। ولعذاب الآخرة أشد وأبقى। উলামায়ে কেরাম অনুরোধ গরিয়ম, এই শিরিকর মাসআলা কা হক, সিয়াসতর, রাষ্ট্র পর্যায়ে শিরিক, শিরিকে আকবর হতা হওয়া বলি। নইলে ইমান বাঁইচতো ন। এই সারা বিশ্বর মুসলমান লাথি হাদ্দে শুধু হারনে। ইসলাম শুধু মুসলমানর ভিতরে, বাকি ইবলিসর রাজত্ব ছাড়ি দিয়ে, আমেরিকা, রাশিয়ার, চীনর ফুজাত ছাড়ি দিয়ে, শেয়ার অত মারাত্মক। অত ভাই মাল আর সম্পদ হবাই, আঁরারে লই হইর হুজুর তারা উলামায়ে কেরাম, আঁরা অনারা মানুষ বেজার ন গরিয়ন। আল্লাহর রসুল ফরমার, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اطلعت في الجنة فرأيت أكثر أهلها الفقراء। নবী পাক ফরমান, বেহেশত কে চাইলাম, বেহেশতর বেশিরভাগ গরিব মানুষ, অভাবী, মিসকিন, শ্রমিক, চাষি, বেশিরভাগ নয় যে? তইলে বুঝা যাদ্দে ব্যবসায়ী, বড় বড় ফুঁজিফতি, শিল্পফতি, বড় বড় ঘুষখোর আমলা মন্ত্রী, উন বেশিরভাগ বিফরীত। আল্লাহু আকবার। সুসংবাদ, হালাল হন, হারাম ছাড়ন, নাফাক ছাড়ন, ফর হক ছাড়ন, মিরাসি হক হন ছাড়ন। وتأكلون التراث أكلا لما, বইনর ফুর মিরাস পর্যন্ত চাবাই চাবাই হাই ফালো, এমন জাহান্নামী, এমন দুনিয়া ফূজারী। আল্লাহ আঁরারে হেফাজত করুক, চুকর ফানি ফেলাইবান। আগামী 12 তারিখ আঁরার দেশর রক্ষা অয় মতো আল্লাহ ব্যবস্থা করুক। আঁই বিপ্লবত বসে দোয়া গরি তো, আঁই ফার্টিতে দোয়া গরি নে, হনিকে ধরিত ন ফারে। আমি তো আগামী সরাসরি বিপ্লব মসজিদ শহরত। ও আল্লাহ, তুলনামূলকভাবে যারা তোঁয়ার ডর আছে, আহেরাতর চিন্তা করে, হারামত্তুন দূরে থাকে, বাংলাদেশের মহব্বত আছে, মুসলমানের মহব্বত আছে, ইতারারে আঁরার প্রতিনিধি হিসাবে আইবার ব্যবস্থা করো। এই দোয়ার কনো কিনা আছে বলে? যারা তোঁয়ার ডর নাই, রাজনীতি করে আহেরাতল্লা নয়, জাহান্নামত্তু বাঁচিবাল্লা নয়, হালাল হারাম ন বুঝে, চাঁদাবাজি হারাম ন মনে করে, দেশের মহব্বত নাই, দেশ বেচিয়েরে থার্ড হোম আর সেকেন্ড হোম আর থার্ড হোম বানায় মালয়েশিয়ার কানাডার মধ্যে, উনত্তুন আঁরার দেশখানরে হেফাজত গরো। এই দোয়ার কিন্তু অসুবিধা আছে না? আছে না? নেই। আয়ন, মা বোন চোগর ফানি ফেলো। আগামী 12 তারিখ যাতে আঁরা আবার ওই আঁরা অজগর রাঘব বোয়াল ইন্ডিয়ার ফেডর ভিতরে যাতে আবার ফরাধীন হওয়া ন অয়। গত দেড় যুগ ধরে আঁরা মোদির হাছে অসহায় ফরাধীন আছে। অসহায় ফরাধীন আছে। এই জালেম গোষ্ঠীরত্তু আঁরার বাংলাদেশরে হেফাজত গরুক। মোদি মার্কা নরমিকবাদী এই, আবার এই জালেম গোষ্ঠীরত্তু আঁরার বাংলাদেশরে আল্লাহ হেফাজত গরুক। এই মোদির এবং এই গোষ্ঠীর যারা মহব্বত রাহে ভিতরে ভিতরে, তারাত্তু আঁরার দেশের হেফাজত করুক। আঁরা মুসলমান একজন থাইতে ফারি, ইব্রাহিম আলাইহিস সালাম তাক্কানি ইমান, إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين। আমি একজন থাইলেও, আমার ফরমান এক, আমার মউত পর্যন্ত আল্লাহর ফরমান আইন ছাড়া, নবীর আদর্শ ছাড়া আর কিছুই ন বুঝি। দুনিয়ার মানুষ ন মানলে ন মানো। আল্লাহ আঁরারে ইমান নসিব করুক। ইমান আঁরার দেশবাসীরে আল্লাহ হেফাজত গরি দান করুক। সারা বিশ্বের 600 কোটি মুসলমানরে ইসলামর ইক্যা, নবীর আদর্শ ইক্যা হেদায়েত দান গরুক। আল্লাহ সারা বিশ্বর ইসলাম যে একদিন আলোকিত অইবো, ইয়ানর উসিলা হিসাবে আজিয়া টাঙ্গির পাড়া মাহফিল কবুল গরুক। আল্লাহ ভুল ক্ষমা গরো, আঁরারে আমলর তৌফিক দান গরো। আল্লাহ হাতমা বিল খাইর নসিব গরিও। আল্লাহ মাসুম বাইচ্চার হায়াত দারাজ গরো। যেহেতু শেষ, গুনার শেষ দিও, এই মাসুম বাইচ্চা আঁরার তালেবে এলম, তারার জেহেন এলমর বরকত দান গরো। আল্লাহ ফুলরে জান্নাতি গরো, তারার উসিলায় আঁরার দোয়া কবুল গরো। آمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.